Is mise Ruairidh MacÌomhair, agus 's e sgeulachd air a bheil mi a' bruidhinn, A' Dol Dhachaigh le Iain Mac a' Ghobhainn. Agus chòrd an sgeulachd seo rium oir aig aon ìre, tha sgeulachd a-mach air rudeigin air a bheil sinn uile eòlach, rudeigin a tha a h-uile duine againn a' tuigsinn, agus 's e sin a bhith a' dol dhachaigh, agus na seòrsa faireachdainnean a th' an lùib sin. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil a h-uile duine eòlach air sin. Ach 's e th' againn anns an sgeulachd seo ach saighdear a tha a' tilleadh dhachaigh bhon a' chogadh, bhon a' chogadh mhòr. Agus mar sin dheth, cho math ris na faireachdainnean a th' an lùib a bhith a' tilleadh dhachaigh, tha na faireachdainnean aig an saighdear seo mu dheidhinn a' chogaidh, agus mu dheidhinn na dh'fhuiling e agus an cuimhne a th' aige air. Agus tha sinn a' faighinn a-mach aig deireadh na sgeulachd gur ann air bòrd an Iolaire a tha e. Agus 's e sgeulachd an Iolaire a th' ann. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil na trì rudan a tha sin, a bhith a' dol dhachaigh, an cogadh agus call an Iolaire, a' tighinn ri chèile airson sgeulachd gu math cumhachdach a dhèanamh. Tha ùidh air a bhith agamsa fad bhliadhnaichean anns a' chogadh mhòr agus cuideachd anns an Iolaire, agus coltach ri tòrr dhaoine anns na h-eileanan, ann an Leòdhas agus na Hearadh, tha ceangal teaghlaich agam leis an Iolaire. Chaidh bràthair màthar mo sheanmhair air chall air an Iolaire. Agus tha mi a' smaoineachadh gur e sin pàirt dhen an adhbhar a thug an sgeulachd seo buaidh orm. Ach cuideachd 's e mar a tha Iain Mac a' Ghobhainn air a sgrìobhadh, mar a tha e air an sgeulachd seo a chur ri chèile, ged a tha e goirid, tha e gu math cumhachdach agus èifeachdach, agus tha e cho fada 's a dh'fheumas e bhith airson an rud a tha e a' feuchainn ri ràdh, agus 's e sgeulachd a th' ann a tha a' toirt ort smaoineachadh air cuspair a tha duilich, ach tha mi a' smaoineachadh 's fhiach smaoineachadh agus cuimhneachadh air rudan mar seo, agus chan eil dòigh nas fheàrr airson sin a dhèanamh ach le sgeulachd mar seo. Anns an sgeulachd tha an neach-aithris a th' againn anns a' chiad phearsa, agus tha e a' bruidhinn rinn, agus 's e saighdear a th' ann, agus a' chiad rud a tha e ag ràdh, 's e a' dol dhachaigh, chan eil càil coltach ris. Agus 's e cainnt sìmplidh, gnàthasach a th' ann an sin. 'S dòcha nach eil a h-uile duine againn air sin a ràdh, ach tha fhios againn dè tha e a' ciallachadh. Agus 's e na seòrsa faclan a th' ann a chluinneas tu ann an òran, a' dol dhachaigh agus na seòrsa faireachdainnean a th' an lùib sin. Ach fhad 's a tha an sgeulachd a' dol air adhart, tha sinn a' faighinn a-mach gur e saighdear a th' ann a tha a' tilleadh bhon a' chogadh, agus gu dearbh 's e uabhas a' chogaidh aon de na cuspairean a tha a' nochdadh anns an sgeulachd a tha seo. Agus tha an saighdear ag innse dhuinn, chan eil e ag innse dhuinn cus mu dheidhinn dè thachair dha, ach tha e ag innse dhuinn mar a tha e a-nis a' faireachdainn aig astar fo dhaoine eile ri linn na dh'fhuiling e. Tha e ag ràdh nach bi, nach eil fhios aig duine air an talamh uaine ud na nithean a thachair dhòmhsa is do mo sheòrsa. Agus nuair a tha e a' smaoineachadh mu dheidhinn rudan a tha sin, tha e gu math duilich dha, tha e coltach, tha e a' smaoineachadh mu dheidhinn a chompanaich a' bàsachadh ann an stoirm fala, ìomhaigh làidir an sin. Agus tha e soilleir, tha e ag innse dhuinn gu bheil an rud a thachair dha air atharrachadh na bheachd fhèin, tha e a' smaoineachadh gum bi e a-nis na choigreach am measg a chuideachd fhèin le clann a' smaoineachadh gum bi e nas aosta na athair, oir cha bhi daoine eile air, cha bhi eòlas aig daoine eile air an rud a thachair ris. Ach a dh'aindeoin seo agus a dh'aindeoin a h-uile càil a tha e ag ràdh, tha dòchas aige. Tha dòchas aige fhathast mun an àm a tha ri thighinn, agus tha sin gu math follaiseach anns an sgeulachd cuideachd. Ged a tha esan air atharrachadh, tha an dòchas gun urrainn dha a dhol air ais gu saoghal nach eil air atharrachadh. Agus tha fiù 's dealbh aige na inntinn air an t-sealladh a tha a' feitheamh air a shon aig an taigh, tha e a' faicinn a chàirdean a' deasachadh a' bhùird agus cuideachd na solais air na ballachan agus air na copanan. Agus tha e gu math, tha e a' cur an cèill fadachd airson a bhith dhachaigh, agus tha sin follaiseach anns an sgeulachd cuideachd, agus tha e den bheachd gu bheil e a' dol air ais gu saoghal ùr gun mheang. Ach aig deireadh an sgeulachd, tha car ann, agus tha e ag innse dhuinn gur e an ainm a th' air a' bhàta seo an Iolaire. Agus aig a' phuing a tha sin, tha tuigse an leughadair, tha ar tuigse air a h-uile càil a tha e air a ràdh gu ruige seo ag atharrachadh, agus tha sinn ga fhaicinn ann an dòigh eile. Oir tha fhios againn gu bheil an saighdear seo a' riochdachadh an fheadhainn a chaidh air chall air bòrd an Iolaire. Agus tha mar gum bi a h-uile càil a tha e air innse dhuinn gu ruige seo a' cur ri briseadh-cridhe na sgeulachd seo, an dòchas a th' aige mu dheidhinn am beatha a tha air thoiseach air, cuideachd am beachd a th' aige gu bheil uabhas a' chogaidh air a chùlaibh agus chan eil. Agus an dealbh a th' aige na inntinn air an saoghal ùr a tha a' feitheamh air. Oir tha fhios againn nach e saoghal ùr gun mheang a tha air thoiseach air an duine seo idir, ach gur e rudeigin a tha ann an dòigh fiù 's nas miosa na an rud a dh'fhuiling e roimhe. Agus tha sin a' tighinn ri chèile airson, tha an sgeulachd a' crìochnachadh ann an dòigh gu math làidir. An seòrsa cainnt a tha Iain Mac a' Ghobhainn a' cleachdadh anns an sgeulachd seo, tha e gu math sìmplidh, gnàthasach, le sentences gu math goirid. Agus tha an stoidhle a tha sin iomchaidh airson an rud a tha e a' feuchainn ri ràdh, agus cuideachd airson an neach-aithris a th' aige, an saighdear a tha seo, saighdear àbhaisteach, dh'fhaodadh tu ràdh. Agus ged a tha an stoidhle sìmplidh, tha e fhathast a' toirt dhuinn ìomhaighean gu math làidir, mar eisimpleir na companaich a' dol a bhàsachadh ann an stoirm fala. Ìomhaigh gu math làidir sin ann am beagan bhriathran. Cuideachd an dealbh a th' aige air an oidhche, tha e ag ràdh nach geal na rionnagan anns an adhar. Nach geal a' ghealach, truinnsear mòr geal. Agus a-rithist, chì mi troimh na h-uinneagan na speuran geal le reothadh. 'S e dealbh gu math brèagha a th' ann, gu math neoichiontach ann an dòigh, a tha gu tur eadar-dhealaichte, a tha, mar a chanas iad, ann an contrast ris an rud a tha fhios againn a tha a' dol a thachairt.